Sumara ho han, china chi, aling okoya denga bano, political denga bano, samajik denga bano, aling e pocket karcha kete, 3 lakh karcha kete, niye Birsa Munda statue ling buk pede, harahari 5 lakh ling karcha keda, samaj seva hisab te, aling e uru mina na, to jiban dan mina, Birsa Munda re uru mina, Lako Bodra re uru mina, Waran Siti re uru mina, aling do en poribar ge ling janam akana, Waran Siti poribar re ling janam akana. Na ape Bhubaneswar re sabin ko, adangi aling e, chetna ge, basti re abu nalatan patitan hoko mina ko, aling ge ling Waran Siti ling paralek ko, sabin tuyu butu, bermasa, na munda sai, chiminang ge hature, chi Bhubaneswar re basti mina, sabin te re Waran Siti, aling e dwara, chiminai hanko eto kada, esu bani aling esu rasa ling taikna, endo, na aling koshish mina,